Sekretariat DPRD Banjarmasin didatangi puluhan perkumpulan pekerja untuk beraudiensi bersama Dinas Ketenagakerjaan wan UMKM Banjarmasin terkait dengan besaran kenaikan UMK yang ditetapkan di angka Rp3.375.000. Audiensi ini dilakukan lantaran rekomendasi kada sesuai dengan harapan bubuhan buruh. Sekretariat DPRD Banjarmasin didatangi puluhan perkumpulan pekerja untuk beraudiensi bersama Dinas Ketenagakerjaan wan UMKM Banjarmasin terkait dengan besaran kenaikan UMK yang ditetapkan di angka Rp3.375.000. Audiensi yang diterima anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yuli Rahman bersama Sekretariat Dewan serta Kepala Dinas Ketenagakerjaan wan UMKM Banjarmasin dilakukan di ruang paripurna kantor DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Rabu, 29 November 2023. Sehingga forum anggota Dewan Pengupahan yang setuju mengusulkan angka upah minimum Kota Banjarmasin tahun dua ribu Anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yuli Rahman menyatakan aspirasi SPSI akan disampaikan dengan unsur pimpinan untuk dibicarakan secara kelembagaan, kemudian mengeluarkan rekomendasi kepada wali kota sebagai pertimbangan sebelum menetapkan wan memutuskan UMK Banjarmasin 2024. Politisi Partai Demokrat ini menegaskan aspirasi ini akan disampaikan kepada Wali Kota Banjarmasin. Nanti pasti kita sampaikan dengan Bapak Wali Kota, Pak. Ini kebetulan Bapak Wali Kota kita kan salah satu ketua kita juga, Pak. Ya, mudah-mudahan kita bisa untuk penyampaiannya lebih karena hubungan emosional dari kita. Ketua DPC SPSI Banjarmasin, Sumarlan, ditakuni Prima TV memadahakan, audiensi ini dilakukan lantaran rekomendasi kada sesuai dengan harapan buruh. Rekomendasi dikeluarkan UMK Banjarmasin hanya naik 4,22%, sementara buruh berharap 10,24%. Kenaikan sebesar 10,24% menurut Sumarlan karena mempertimbangkan pertumbuhan ekonomi wan inflasi Banjarmasin, agar buruh sekadanya mampu mengimbangi kebutuhan bahan pokok nang terus naik. Setidaknya lebih tinggi. Harapannya adalah 10,24, itu realita. Dengan pertumbuhan ekonomi dan inflasi tahun yang berjalan. Cuman sayangnya di dalam penetapan itu rumus yang dibuat oleh kota itu adalah tidak jelas, kami tanyakan dari mana rumusnya, ternyata juga jawabannya adalah ngambang. Ya. Ngambang, kita pakai inflasi yang mana, inflasi pakai provinsi, yang semestinya kenaikan UMK itu adalah inflasinya juga harus dari kota. Tapi sayangnya di sini inflasi yang digunakan adalah inflasi provinsi, sudah barang tentu inflasi provinsi itu adalah nilainya di bawah daripada inflasi kota. Ini yang mengakibatkan upah untuk UMK Kota Banjarmasin ya relatif rendah. Berapa kenaikannya tuh? Kenaikannya kalau kita melihat rumusan yang dipakai itu adalah 4,43% saja. Dari upah tahun berjalan kemarin adalah 3.293.371. Artinya cuma kena 3.379.513. Dari sinilah yang sebenarnya kami mengharapkan bahwa upah itu sekurang-kurangnya, yang kita mohon sangat sederhana. Itu adalah seperti tahun kemarin, itu sebesar 7,86%. Di mana itu pun bahwa ditopang dengan kenaikan harga sembilan bahan pokok, yang di mana kebutuhan pokok itu sangat tinggi, kebutuhan hidupnya nggak cukup untuk bekerja gitu. Kepala Dinas Koperasi, UKM wan Tenaga Kerja Banjarmasin, Isa Ansari, menyatakan akan menyikapi secara serius permasalahan UMK ini serta menyampaikan kepada Wali Kota Banjarmasin sebagai bahan pertimbangan sebelum memutuskan menetapkan UMK tahun 2024. Sudah disepakati sekitar 3,379. Nah, sebenarnya dari Dewan Pengupahan sendiri sudah hadir. Mungkin mereka menentukan sikap yang berbeda. Tidak apa-apa karena kita sendiri sudah mengacu dengan Undang-Undang Nomor 51 tentang perhitungan UMK itu sendiri. Nah, Pak, tadi kan mengacu dari PP 51 sendiri, tapi ternyata setelah diproses di sini, Pak, tidak sesuai dengan PP tersebut. Mungkin bagaimana, Pak, penghitungan itu, Pak? Iya, itu yang perlu kita tampung aspirasi mereka itu. Memang secara penghitungan sebelumnya bagaimana sih, Pak? Untuk itu? Ada formula-formula yang harus ditetapkan terlebih dahulu dan ini perlu kesepakatan terlebih dahulu juga untuk menetapkan standar atau perhitungannya.